Emi dakargu sogedi, dule sergued abesuli, inna gobleged abesuli. Policíamar wapira neisenai gusdo. Ukupseni neggweburgi neg gusdo. Tupir neggweburgine. Emi dakargu sogedi, Yandupgi do neg gusdo. Desoggudi gwenadganye emi, bemar anmar dakbukwad, we neg gunaidi. Emi be dake dake. We babgan wilesdo, we muugan wilesdo. Yar Suid nugadi, Yar Suid nued gabdi guegala. Emi dakargu sogedi, Dad Nele Kantule, Dad Colman ebogi, we binsanai gusdo. Sordana aminai guardo. Igi nabir sogedi, we policíamar abin gusguo. Emi dakargu sogedi. Daisa, desoggudina gwenadganye, emi sedogi bali anmar wese na danyaidi. Emi sogedi be, dule wargwen, bia gudi soger, ua sodidibe. Be policíamar ebo negabar be ua nikuargebe we ibagi. Anmar babgan, anmar muugan wilesdo. Emiskindi anmar nuedgi gapuido. Emidi anmar nuedgi nena, walawangi be immar damedi, dule biani sosurdo. We emiskwa neg inyai, do nugadi, anmar babgan dummagan anmarga urusad nugad. Desoggudi be dakena, policíamar be nonikid, gammu ogorbukwad, be dakena, gammu ogorbukwad, durdananaid, e mimmigan durdananaid, gammu ogorleged. Policíamar abesuli, bopre gammu ogorleged, neg buki basiged. Desoggudi be dakena, anmar gammu burwi, obergumo, obergumo, anmar abedo, gammu burwi onaskued, we neggwebur Yar Suidgi. Desoggudi we policíamar abechur gusdo. Emi dakargu sogedi gammu burwi gole. Neg buye, buye, buye imake. Anmar abe na suwe soge policíamar we ibagi. Desoggudi babgan daed iguesa, muugan daed iguesa. Gwenadganye ga pitik pine. Buna dai bukadi na de bagal sebe. Susunagadindo. Anmar babgan, anmar dadgan, we wilesye. Daisa, odurdalenai guali, eskaryaba sidi, lanmar guali, muugan degude, odurdalenai gualye, anmarga soido, itogua. Esos indios brutos no entienden. Están diciendo que no queremos brujería ni bulla. Y siguen con la bulla, señor. Iwai doge. Ega doge, ega doge, wedi ega en mari. Espérate que tiene. Mira, ese indio, ¿cuántas veces lo ha dicho que ya no queremos ver esa brujería aquí? Igi, an dogena, an dogena. Ya doge, ega. Dile a ese indio que el que manda esa isla soy yo. Ega doge. Cóbrate. Ega doge. Dile a ese indio, no me quiere hacer caso, mejor tortúralo, castígalo ya. Daisa, weyob anmar babgana wilenai gusdo, Ukupseni neggweburgine, policíamar neg ganai guardo. Policíamar gualunonigua, eu sikenonigua. We babgana, nangana wilenai guarye, gwenadgan sogdo daisa. Desoggudi, emisgwa anmar danyado, bega sapingan, Usdup dulemala, Ogobsukun dulemar ebogi, oburagwagwana, walakar oyonado. Desoggudina sapinganye, bitigi baid birkasega, be burgule we iba, be ononai wismalanagadindo. Desoggudi gwenadganye, anmar we dagnaidi, do nued itolasundo, Bab Dummad nugi, Nan Dummad nugi, iba nuedi anmarga dagnai. Daisa, desoggudina we budmardina, dakargu sogedi, we madu osi, madu, inna be mesgisdibe, be madu oe. Desoggudi, we policíamar abechur gusad, we omegana e madu oed. Cochinoye anmar isoge. Be itoge. Desoggudina dulaye, bemar dakbukwadi wesena anmar oyonaidi, babgan gusadi, muugan gusad, muugan wilesad. 1925gine, we neg gusa sogdo, Tupir neggweburgi, Ukupseni neggweburgi. Anmar emidi danyado, emi sedogidba gwenadgan. Banedse anmar daibale, na purti mese na daisa sogedi. Igi we policíamar babgan abin gusguoe. Babgana igi urusmoga policíamar abin. Policíamar igi nabir oburgwilesa, anmar banedse ada gori. Daisar muugan binnasur guarda mogana waimar abin. Binnasur guda mogoed, an daedye ga soged, an daedye, anmar danikidye. An iegosurye. Waimar abin binnasur anmar muugan gunanai gusar, gusmardo we ibagi. Anmardi daisa suli deginigwen, anmardi bemarga oyonado, weyob neg gusye, Ukupseni neggweburgin dakenyo daisa. Desoggudi muugana dobsuli na policíamar abin gwichi gunai gusye soge we ibagi. Desoggudi we policíamardi abechur gusa, policías coloniales abesuli, dule pra buye imake, neguyagi immar samalad abechur gusa, Miguel Gordón maidgi abechur gusa, doble gunai. Desoggudi muugan obipilemai, sabsursalenai, odurdalenai guardo, emi sedogi. ¿Para qué me traes, india? Cochinada con su propia saliva. ¿Tú eres cochina o qué? Ya no queremos ver ese tradición aquí en ese pueblo. ¿Oíste? Waimar bar dai bisurdi. Immar isgana bemar imañaye. Immar bemar imañaye. Es tu costumbre. Ahora que le mande ese pueblo soy yo. Me tiene que obedecer mi orden. Señor, dice que no te hace caso. ¿Qué? Sí, está bien, está bien. Ahora, métele para la cárcel esa india. Llévela para la cárcel. Daisa, emi muugana inna disgardibe, inna madu oardamala. Waimar abesuli, gopira inna madu oed. Daisa, sogeda, cochinoye sogeda anmar ni. Dai, be itoge. Anmardi oyonosedo anmar daed, anmardi oyonai anmar daedi. Anmar bar ogosuli. Desoggudi gwenadganye anmar danya, danya suli ba. Emidi anmar dai sokalida. We machedi. Sapur duledi. Emi gadi sapur barbaed, san makedi, san ogilo maidi. Moli maked duledi, ulan ni mai maidi, san mai maidi. Dule machered. Desokudi bisa si, dada nakus naoye. Dada yoruku naoye. Bisa si yorukuba na sapurba dangudoye na sochi. Desokudina wakuluba. Eso kuli imakasundo. Emi bakal usogedi. We polisiamar abechurgusa. Dule min negwiyagi mai, dule merre mai, dule wiyagala abesuli, sapurba e barmilemai. Desokudina igarbali Ukupsenina, kuburgina, igarba polisiamar nanabukwa. Anyoniki dule merre mai. Dule ibu mai mai. Desokudi ga soge. Ibu bagi sampai ga soge, ibu bagi bersama ye be, alma tu sogeye ga soge ye. Abesuli machikan lege negwiyagi. Abesuli negwiyagi machikan gudi gudi. Daisa, ga sogkuchi. We negwiyagi, an negwiya sediye ga soge lam. Duna machikan gued ye, an gued ye. Ibu bagi sudah lima ye ga soge. Desokudina dule dai, san makedi, dule duledi. San walabon nak masaidi, dukulabin san saidi. Desokudi ye gade, waimar abu kak kachindo. Waimar abu kak, betul ye gade. Gangued nikadi, ina sale di kuchi dabi. Polisia dulegi nasu. Gangued nikadi, ina panggo ina kuchi kuchi ina kuburgi. Ay, ay, ay. Waimarse guardo, waimar gebe waimar pakai ke ibu nama gua. Waimar gasa ibu nama gua. Waimar pakai ke ibu ke. Apa yang ini nai? Ami sajo mai. Kita rimmilenai. Ini pun nai. Ini be gusa. Emi amma wala kan dai nai. Desokudina wala ke na wala na gusa ke. Ukupsenina kuburgina wala na kuna gusa. Desokudi dalam galasa. Kuando raisa ye so kalina. Ye ye ko bitte. Ukupsenigi polisiamar ngus dukwa. Desokudina seleali e dummachi. Ahora tápate. Sel mai e igar mai ba. Y ese indio. Y ese indio. Jefe. Ibu abe, ibu abe? Ibu abe, ibu abe? Dice ese indio: ¿Qué quiere? ¿Qué quiere? ¿Qué está haciendo allá? Este indio está descansando. Es un vago. Ese indio que tiene que trabajar todos los días en el campo. Saila dummad. Bani, bani, ai bani, ya, arbasuli. Ani ba soge cheke, mi parte. Eye suli, eye suli. Eso, bueno, eso. An ome be? An ome suli. Dice ese indio que tú no eres su mujer. Él puede llegar y ir cuando le da la gana al campo. Ese indio que el que manda de aquí, este pueblo, soy yo. Me tiene que obedecer mi orden. Saila dummad wegi e neg dai maye, sate, edu gai dule imasai. Saila dummad. Weyobi anmar babgana wilenai guardo 1925gi. Babgana we wilenai gusdo, mugan we wilenai gusad, mimmigan gwaye bukwa, nue gabsuli, oibodagoed atakmamai, oibodagoed bukwa, mugan gusad. Anmar we ibagi dakmado. Emi e birga gunado. Desokudi gwenadgan yaga doi nue emi se dagedbali. Anmar waimar ranya iri. Iegosuliyobi itoledo. Babgana ulusadi. Emi dakelu sogeri, babgana sogeri, emi ga anmar dakoedo. Babgana igi waimar abin gwisgusa. Igi ibiga, ibiga nabir waimar, polisiamar abin gwisgusa anmar dulemar. Igi babgana urwesa, tua sokali, anmar waimarbo urwoe. Anmar banache waimar dakoe. Desokudi anmar sa e us bali anmar sa bali, sa igi neg guali gebe neg gude. Polisiamar anmarse danyoniki we komarkagi. Kobu polisiamar anmarse ubosad anmar daisa. Emide anmar ranya bali anmar babgana wilesa. Desokudi dula ye bitigi donyoe banegiche anmar wale maka. Daisa, desokudi banech anmar dakuna, igi polisiamar burgwisa, waimar, dulemarse. Desokudina, wai ba gine dulemar igi anmar mogada, igi nabir an gwisgue waimar abin. Nele Kantule, e binsaedi, ner dummadi, dikasuli binsamai, dikasuli daisad. Waimar an igi oburgo gebe. Nat Colman ebo binsali. Na neg nued sega, mimmigan nued gabukwa imakega. Nele Kantule sogedi, walagwengi urchuli. Bamse gocha. Bamse egi chakandue. Desokudi dula ye bitigi. Anmar emiskwa waimar daibukwadi. Anmar gwagegi sunna dibe, anmar babgana wilesadi. Ye anmar babgana wilesdo. Anmar mugan we wilesdo. Asai, asai. Emi ga anmar dakoed asa wanaka, gammu burwi ya. Emi yang gordo, gobernador de gammu burwi sikundal, Obi kina Morales. Daisa, emi guna tuwe an nuga, noga gobe dakoe, emi anmar wese berguna yesena. Banech anmar dakoed a mami mara, anmar dakoe yesena, polisiamar igi burgwe. Desokudi an so, ni anmar dakoe. Gwenadgan, bemar an sogega: bander aide dibe, bergwable dule gwisgue, gurgin ungiar, ungiar. Bander aide perai dibe. Anmar